Youth Union khan itia toh nijor laga colony te sapha kuri ase de, etu ama khan Yanglongtphü laga name para etu sapha kuri ase. Hi guys, aro bi moi laga channel te welcome kuri ase. Etu ama khan Sangtam manu khan aji Yanglongtphü laga festival ase de, June 14. Ama khan etu laga video alop aro ama khan papa pra etu khisa, moikhan Yanglongtphü toh kineka, etu ama khan Yanglongtphü laga festival toh kineka ase, etu khisa alop kobo toh ama apni khan sab video skip nakuri kena bhal pra sai dibi. Etu khan ase D Khel Youth Union. Tai khan bi yate jharu mari ase de, etu bishi bhal pra sapha kuri ase etu. Tai khan toh sabi toh papa khan bi duijun manu motap kuri ase. Aro etu khan ase de, A Khel Youth Union khan. Etu tai khan toh khuri bi kati ase. Tiri bo de, sai ken kam kuribi. Aro yate sabi. Bacha khan bi bishi khushi pra kam kuri ase. Hoi! Sangtam ra! Yanglongtphü yukhe hita thamashire. Baba de, purity na, Yanglongtphü nung tsa, Yangdong la, shaka khatu licho, shaka khatu liba, azirti shibalongba, pungyong la, Yanglong la, akang na rong hiro, yapso bacho, ko azirti shibalongba, arana, lijaba tsengrong, nengla na, tangchi na, arana, shutsa, khasecho, hütsü arühnü müpseh chongpümde, nguchipümde, arühnü Yanglong atümung tsü kuchung apüm tsü rümnü, müsanü, hita rübela rocho, arühnü hütsü shutsü tapi mükhunü, shumürü khüdu khanü, arühnü shumürü tsü tapi mükhu chalacho, ko sürünü hütsü mütsunungnü, arüh tsü yali hili mülicho, amüwanung mülicho, akhudi tsingrang tsü lijaba tsingrang tu thsanü, müponü, khurocho, hütsünü turü tsü khütang yali hili arüh nguchicho la yali hilicho, arühnü mütse khyam chonu, tare 15 tsü arüh hütsü mungnü, Yanglongtphü tsü mungnü rocho, arühnü tare 15 tsü, Yanglongtphü tsü arühnü müpehba hütsüla müporocho, hütsü arühnü khode nguchi tsuyongnungnü, arühnü shutsü khode khonü, arühnü khode arüh Yangdong la, Yanglong tsü apüm rümnü, hütsü kang tsü arüh lupirü la, fürüt la, aza arüh kanglungrü zehcho tsü, apüm tsi kangchoeba, turünü, hita, thai müchicho, tunüo, amüwanung jangri tsü, lijaba tsingrang khunü, arühnü müporocho khunü, arüh lupirü la, arühnü khode hütsü, Yanglongtphünü, akang tsü khanungnü, arüh lupirü la, aza arüh, zehcho minü apüm tsinü, hütsü kang tsü arüh yali hili amüwanung thsachoeba, turünü, hita thapcho, arühnü Yanglong tsü khode rümnungnü, afashi, kuchung amünyi ronung minü, kata rümürocho, kuchung khayo lang tsü picho arühnü, hütsü khunü, lang müsa lichonü, afashi, Yangdong la ronung tsü minü, kata rümüronü, hita li khurocheba, turünü hita thapcho. Yanglongtphü nyümong tsü hita mungcho, khurocho. Pekya khüdu la, turü sekelingnü, yangthsa khyüchocho, hütsü ko khyüchoba khangde, arühnü liroba tsü, Yanglongtphü tsü, 15 la tsucho, arühnü khyüchoba tsü, 14 la khyüchocho, hütsü khunü, 14 la mungcho, nyümong khau 15 la, Yanglong thsacho, hütsüta, tongkeh tanü, mungcho khunü, yuchonü, hi khüta khüta nye, tongkeh ra, pümba hi tsü mütsa, hütsüeko, anyü tsü hirü tanungba, arüh, yucho la chotacho, yucho la langnürütinü chotaba, 14 nyümong tsü chochehcho, 14 nyümong tsü, Yanglongtphünü, müsanü, Yanglong müsanü mungnü khurocho, 14 nyümong tsü, arühnü, ashibalong tangkhi tangnang sü, licho, anyü tsü khüdu kang hirü tacho, adela, Yanglong tsü, müsanü, kue kurü kala, pungyong e pungyongrü kala, lang apüm müsacho, kuchung khayonü, lang müsacho, hütsü khunü, arüh Yangdong la tsü yalih li amüwanung licho, tsara tsü shi mürocho, tsara tsü shi ya hütsü nguchicho khunü, müsa mütacho khunü, tsara mülicho, arüh yalih linü, arüh lutsa phi tsacho la, yalih li amüwanung du linü rocho epü, turü jümürünü, Yanglongtphü yukheh hita thap yochoba, ihsa, anyi tingrü te hütsü thap müchijüre. This is a view of Chemongar village. Thank you for watching. Bye.